الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه ومدنا بأسراره ومنهم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سوابق الهمم لا تخرق أسوار الأقدار. Kaadâ' cem-macemma pangaterro, cem-macemma keinginan, nèka ta' bisa anembus kasokan Allah Ta'ala. Kèng ta' kalèro keinginan ghellâ' angsal ta' maksa kehendak. Sè kalèro keinginan kodhu èkaollè. Coma bâdhân pangaterro ghellâ' ta' bisa nembus kasokan Allah Ta'ala. Coma keinginan nèka macem duwâ'. Keinginan. Jadi, فإن كان ذلك الأمر رفيعا كمعرفة الله وطلب رضاه سميت همة عالية. وإن كان أمرا خسيسا كطلب الدنيا والدنيا سميت همة دنية. Jadi, keinginan nèka duwâ' macem. Bâdâ keinginan sè èpojhi, bâdâ keinginan sè ta' èpojhi. Sè maksud keinginan sè terbaik menurut pandangan agama, kamma contoh keinginan sè tèngghi menurut pandangan agama. Abâ' terro ongghuwân nyemma' ka Allah Ta'ala, tèngghi keinginan pangaterron. Nèka sè palèng bhâghus yâ pangaterron. Nomor dua, keinginan sè palèng èna. Kamma contoh keinginan sè palèng èna, pandangan nafsu. Terro mellè kapal, abânguna, mellè rèng-sabârâng. Nèka keinginan sè palèng èna. Menurut pandangan agama. Menurut pandangan nafsu terbaik keinginan ghânèka. Dhâddhi, sè lebbi bhâghus, sobung tèngghi ghâllu keinginan, coma sè parlo pangaterro ghellâ' pandangan agama torè kala' kadâ'. Mon pangaterro pandangan agama èparèngaghi dâri Allah Ta'ala, sè laèn ro' bhuntè. Sabhâligghâ, keinginan pandangan nafsu èparèngaghi, belum tentu keinginan pandangan agama èparèngaghi. Sè bânnya' manossa kan keinginan pandangan nafsu sè dâteng ka atè. Malarat orèng sè andi' keinginan pandangan agama. Malarat. Anapa ma' malarat? Ta' ennèng dâri alam sakitarra karowa. Sabâb alam sakitarra nèka mayoritas pangaterron pandangan nafsu kabbhi. Dhâddhi, keinginan sè ghi' bhuru nèka pagghun ta' nembus kasokan Allah Ta'ala. Coma nya'-bânnya'an nèka pangaterro sè pandangan agama nya'-bânnya'an èparèngè bi' Allah Ta'ala. Sabhâligghâ, pangaterro sè pandangan nafsu, nèka nya'-bânnya'an ta' èparèngè bi' Allah Ta'ala. Anapa ma' sanèka? Kita kok calaka' ghi' neng akhèrat. Coma manossa ta' ghellem, ta' terro keinginan pandangan agama sè tèngghi. Keinginan ongghuwân ka Allah Ta'ala malarat orèng sè terrowa. Ta' anu, pasan rang-rang orèng, pasan. Dhâbuna ulama sufi, "المريد الصادق إذا كان فانيا في الاسم مهما اهتم بشيء كان." Ca'na Madhurâna orèng macan ongghuwân ka Allah Ta'ala, pangaterron. Abâ' encan ongghuwân mendekat ka Allah Ta'ala wa Rasuli. Nèka nya'-bânnya'an pangaterro pandangan agama èparèngaghi bi' Allah Ta'ala. Coma orèng sè andi'â pangaterro nga' nèka malarat, larat. Dhâddhi modal kaangghuy dhâddhi orèng sè ongghuwân, awwâllâ kan kodhu bâdâ pangaterro neng abâ'. La sè bâdâ pangaterro sè tèngghi nèka malarat, sabhâligghâ sè bâdâ. Pangaterro pandangan nafsu. Berarti sè manabi dâteng ka pangaterro pandangan nafsu, bâli' ghânèka. Pangaterro pandangan aghâma bhâi. Bâli' kassa. Jhâ' jhânjhina Allah Ta'ala nèng sèttong hadis. Jhâ' jhânjhina Allah Ta'ala nèka ta' osa tutut, pastè. يقول الله تعالى: عبدي أنا الله الذي أقول للشيء كن فيكون، فأطعني أجعلك تقول للشيء كن فيكون. Dhâddhi, ma' artèna hadis nèka, "Kor ongghuwân bhânto'an ka sèngko', apa sè èkakertèk nèng atèna padâ dâteng dâri sèngko'," dhâbuna Allah Ta'ala. Ta' osa pènta. Coma èkakertèk sè bhâghus, abâli ka sè ghellâ' karo. Èkakertèk dâ' remma sè ongghuna ka Allah Ta'ala. Nèka sè terbaik. Jhâ' sampè' èkakertèk pandangan nafsu. Dhâddhi, mon èkakertèk pandangan nafsu, kodhu nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Nèka sè bhâghus. Lè, dâri orèng sè ta' paham, èkakertèk ka dhunnya malolo, sè ta' paham nèka. Dâteng dhunnya nyocol, padahal ujian rajâ ghânèka. Ta' paham karo ghânèka. Mon paham, oh iyâ. Èkakertèk sè terbaik, kodhu èkakertèkaghi ka pandangan aghâma bhâi. Jhâ' sampè' èkakertèkaghi pandangan nafsu. Sanèka. Dhâddhi, jhânjhina Allah Ta'ala, tè otak. Bhâkal ètekkan nèko. È dâlem hadis sahih èterrangaghi, "فإذا أحببته كنت له سمعا وبصرا ويدا ومؤيدا، إن سألني أعطيته." Kasimpulan hadis nèka, orèng mon pon èparèngè kacintaan ka Allah Ta'ala, èparèngè cinta ka Allah Ta'ala, saghâlâ ghârâ'-ghâri'na sè ngator nèka Allah Ta'ala. Èpakon poinna bâli ka sè ghellâ' karo, dâ' remma. Usaha jhâ' sampè' èkakertèk pangaterro pandangan nafsu. Usaha, jhâ' rèng usaha. Lha nèka bânnya' orèng tapalèsèt nèng nèka. Sabâb orèng mon ngabbhiyâghi ibâdâ, èkakertèk napa bânnya'-bânnya' nèka padâ dâteng ka Allah Ta'ala. Mon ta' onèng jhâ' tapalèsèt nèng kanjeng. Yèn tapalèsèt nyorot ghânèka polè. Ibâdâ èkala' yâ-jiyâ, polana sè èkakertèk pas bâdâ. Padahal ghânèka ujian. Nèka bâlâ yâ adâ', jhâ' èkakertèk nèka duwâ' macemma pangaterro. Bâdâ pangaterro pandangan nafsu, bâdâ pangaterro pandangan aghâma. Sè bâkon bhunten, pangaterro pandangan aghâma. Pangaterro pandangan aghâma nèka tamba arè, tamba arè usaha kadhi napa sè tamba cinta. Nèka sè kodhu èusaha'aghi. Lè orèng-orèng tapalèsèt nèng nèka sè bânnya'. Èkakertèk nèng nèka tapalèsèt pasan. Sanèka jhâlânna. Tinggal tapalèsèt tamba arè, tamba arè. Sètan maso' ènthèng pasan. Kaènthèngan sè dâteng. Ini kebahaya. Dhâddhi, lamon èkakertèk pandangan nafsu pas sè padâ dâteng, kodhu nyo'on sapora ghânèka ka Allah Ta'ala. Bânnè ka'ènto Pangèran sè èso'on abdhina, pandangan aghâma bhâi. Keinginan pandangan aghâma, mator sanèka. Conto, lambâ' nèng sejarah. Ibu Nyai, Nyai Seppo lambâ'. Nèka è bâkto maco bherrâs dhâddhi emmas kabbhi. Ènangès ka Allah Ta'ala, bânnè ka'ènto sè èso'on abdhina. Kan sanèka. Anyo'on poto sè ongghuwân, anyo'on santrè sè ongghuwân, sè èso'on. Akhèrra, bherrâs karowa, sè emmas karowa, bâli ka bherrâs polè. Ini kan ujian. Iku mon ta' ngartè tapalèsèt nèng ghânèka. Dhâddhi, orèng-orèng sè ongghuwân ka Allah Ta'ala, sampon èkakertèk napa'a bhâi. Lamon ètekkanè bi' Allah Ta'ala, abâli sè ghellâ' nangès ghânèka. Lamon ta' ètekkanè, bhunten, ta' sobung panyesselan. Bâli sajân dâlem pangabdhina ka Allah Ta'ala. Mon ta' ètekkanè. Ta' nyessal, ta' kacèwa, ta' sossa. Dhâddhi bâli' lamon ta' èberri' karo bhunga sè dhâ'-endhâ'ân sanèka. Ètèmbhâng èberri' nèka orèng-orèng sè cè' ngartèn pon, sè pon ngartè kasokanna Allah Ta'ala. Kan sanèka. Dhâddhi karowa orèng-orèng sè ètekkan è dhâng sabârâng karo sossa, panyesselan. Sossa tako' ta' bisa nempattaghi paparèngnga Allah Ta'ala ka tempatta. Èkasossa. Mon èkabhunga karo. Sabâb ujiân. Orèng sè ta' ngartè, èghellu èkala' nyawana dhibi'. Ta' ngartè karo berarti mendekat. Kan sanèka. Ini kabahayaan. Orèng nyarè jhâlân bhender, mon ta' bânnya' parmessèyan, mon tadâ' sè ngabâlâ. Kan sanèka. Èghâbây kakayaanna abâ'na pèssèna. Dhâddhi, dhâbuna ulama sufi, kasimpolna, artèna abâ' ulama sufi nèka bilâ terro, bilâ bâdâ parkara sè terro èpasano, pas hasèl longghu, nèka kabhunga'an sakalè, sakalèghus, sakalèyan kabhunga'an. Sabâligghâ, lamon sè èkaterro nèka ta' bhunga, 10 kalè kabhunga'an. Ma' tabâlik, dhâri ngartèn kasokanna Allah Ta'ala. Sanèka. Dhâddhi parlo praktek nèka. Èpraktekaghi. Terrosan èpraktekaghi. Sanèka. Dhâddhi bâdâ sèttong kakasèna Allah Ta'ala atanya, "Sampèyan ma' bisa kennal ka Pangèran dâ' remma dâ' adâ'?" Sanèka partanya'anna. Èjâwâb, "Binaqdil azaim." Ghulâ sè pas kennal ka Allah Ta'ala nèka seluruh pangaterro ghulâ èrosak bi' ghulâ. Dâ' remma sè pangaterro èrosak? Ta' iyâ èjeppi jhâ' mola, èbiluk jhâ' mola pangaterro. Lantaran nèka ghulâ pas kennal ka Allah Ta'ala. Sè maksod kennal ka Allah Ta'ala, ngartè salu'-bellu'en kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka abâ'. Ngartè salu'-bellu'en kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka rèng laèn. Nè nyamana kennal ka Allah Ta'ala, ca' Madhurâ. Lè orèng-orèng sè ngartè nga' ghini ka jhâlânna, seluruh pangaterrona è ano pasan. Ta' èjeppi-èjeppi. Èpaèlang, jhâ' mola. Napa tojjhuwânna seluruh pangaterro èpaèlang? Aromasa jhâ' abâ' ta' andi' kamampowan sateppong ngabbher, bhâdhân sè dâpa' ka abâ', aromasa jhâ' pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala. Nèka tojjhuwânna. Tèng aromasa jhâ' pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala, sobung pangakowan neng abâ' sateppong ngabbher sobung. Jhâ' rèng ko' abiri' mèlo sobung nga' ghini kan. Sè ko' atangè, sobung. Dhâddhi sè padhâ pangabhâktè sajân dâlem ka Allah Ta'ala. Sajân nyo'on sapora ta' bâmmo. Nèka tojjhuwânna. Naqdil azaim nyamana. Sadhâjâ pangaterro èbiluk sanèka. Dhâddhi, bhârâng sè dâpa' ka abâ' nèpon pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala nèka. Kèng kok jhâ' terro, roma padâ tangghung bhubâni sanèka. Berarti pon aromasa jhâ' pemberian cuma-cuma dâri Allah Ta'ala, abâ' nangès ka Pangèran. Nangès ka Allah Ta'ala, aromasa rajâ sala. Ma' aromasa rajâ sala, ta' bisa berterima kasih ka Allah Ta'ala, èsongghut. Sanèka pasan. Iyâ ta' jhâ' mara, jhâ' nèng kiri kamma. Sanèka tojjhuwânna. Mungkin mon ta' tao jhâlânna, Ghustè rèng ko' ano, karta kerep padâ tangghungku. Aromasa ghâgâ, kan sanèka. Sètan pon maso' karo. È sama. Maghun lèbât neng ghânèka. Orèng sè nyemma' ka Allah Ta'ala, èpalèbât neng nèka. Mon ta' tadâ' sè ngabâlâ, èkala' man-nyaman neng kanjeng, na' macet ta' jhâlân karohanènna. Bengko jhâ' mola, jhâ' la bu-tombuwân, pas ta' tombu polè. Sanèka. Dhâddhi, masalah karohanèn, ya, parlo, padâ bân manossa, parlo pameliha, padâ bân men-tamenan. Parlo tamba subur, parlo tamba tèngghi. Men-tamenan sè sobung bâtessa omorra jhâ' molana. Bhidhân, men-tamenan sè kaparakan bâdâ bâtes, mon karohanèn sè sobung bâtes. Dhâddhi harus bân arè sè dâ' remma sè tamba subur, sè tamba rajâ. Dhâddhi abâli ka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ma hum bidharrina bihi min ahadin illa bi'idznillah." Artèna manossa ta' tao mapalang manossa. Kecuali idin Allah Ta'ala. "Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar." Artèna bâdâ katantowan sadhâjâ dâri Allah Ta'ala, ca' Madhurâ. Sè maksod katanto nèka hakikat nèka pon. Sè maksod katantowan dâri Allah Ta'ala bânnè polan-polan. Lha, mon karèng syariat sè ngangghuy nga' nèka, sampèyan kawalahan. Ta' bisa. Dhâddhi, setelan nèka kodhu syariat èlajâ bhâsa